Hoi, uku madeak ngen ko, ku melei nasehat gi ngen ko. Ko idup nu ba jibeak ko mreham tun, kebiak kelok tun jibeak ko maham. Ako ko idup nu tenang, atei nu tenang, otok nu tenang. Dio coa, uku mukua dio ulau nu pening, uku mukua do'o ulau nu pening. Woi, ko jado gen ko, kuat jano potongan nu yo. Ko alau mini madeak uku, alau miyo ko madeak uku. Ngen uku ko gabok, ngen uku ko madeak tun. Ai ai, ko coa nyen ko. Uku butang. Amen uku butang segetai ko, geguno nu madeak uku, kebiak lok barang ne gen. Awak coa mampu lok butang uku gen. Seganai ranu, ha? Amen uku butang, ha, ade ko bayar? Coa si tangen ke caci nu kan? Ha, geguno nu madeak. Bayar utang-utang ku, lok utang ku dau, lok ku jano dau, terserah ngen uku. Uku bayar cash bis talak no e ko inu. Uku mukua dio cash, mukua do'o cash. Oi, asa kayo ne dagen pui ade caci gen pamer. Hoi, gemuk ko. Uku mampu mukua, mukua cash, uku mampu bayar kontan. Ha, coa makei caci nu. Ha, coa ku murak-murak gak nu, coa kan? Wai ko, gabok dah. Kemliak gak tun, gabok dah si tun o kemliak ne, gesi dah adi ne. Do'o nadeak ne dah. Ai bi ade dio, ai bi ade dio, ipe ba semua caci do gen alah. Oi, ko mreham tun, yang penting ba uku coa ku muk caci haram. Do de nyen ne. Ha, caci ku halal. Ha, lok ku butang, lok ku jano, caci ku halal. Coa ku gemak gak tun. Oi, ko, bukan mreham gak tun. Ku madeak ngen ko, selalu ku madeak ngen ko, cok, cok ku temau. Otok nu e ba, ako si tenang, ha, atei nu ako ade sengok, ha, jibeak ba ko gemak gak tun. Dio coa. Bogoa gemak gak tun. Ko, amen ko bunok ngen tun, keliak dak ku. Jibeak ko asal gabok bae. Jungua nu o roi bogoa madeak tun. Ha, alau telungguk di dah. Ha, telungguk di o. Temok nak di. Be tun melitas, be nadeak ne dah. Ha, keliak dak o gen. Bajau o pinu kuan dah gen. Dah kredit jak dah gen. Ha, keno en nadeak nu keno en. Woi, tun lok kredit jibeak ko maham. Ade si gemak ko coa. Keker ba gak nu. Ko ba yo bio kulo. Mak si ko mak, ko ba wak kunei tun. Ba utang nu dau kunei tun. Pacak madeak gak tun.